Onze muzikale gast van vandaag nam ooit deel aan Idols in Zuid-Afrika en ondertussen is hij megapopulair. Hij houdt er ook van om Vlaamse liedjes te coveren en dat heeft hij ook gedaan met een liedje van Lisa Del Bo en dat heet Hemelhoog, dat hij vandaag hier in primeur voor ons zal brengen. En dat is Willem Botha. Goedemiddag Willem, fijn dat je er bent. Baie dankie wel. Lekker om terug te wees in België en om by julle te kuier. Ja, fijn dat je nog eens langskomt. Want begin van het jaar ben je hier bij Maart geweest, ook met Lisa Del Bo. Toen was je volop bezig, hè, met onderhandelen, denk ik, en alles opnemen. Ja, in die begin van die jaar, ek sê vir my bestuurder dat dit voel asof ek elke keer België in 'n ander lig sien, want in die begin van die jaar het dit gesneeu. Ek was Mei hier gewees, toe was dit somer. Ja. En nou is dit herfs. Herfst. Wat vind je het mooiste? Ag, dit is so mooi groen en dit is baie soos Suid-Afrika vir my en die mense is so vriendelik. So dit voel eintlik of ek by die huis is, want ons taal is baie eenders. Maar tog is ek so ver weg van die huis af. Ja, je moet goed luisteren een beetje, hè, want het is Zuid-Afrikaans dat hier gesproken wordt. Maar als je goed luistert, versta je het toch wel. Je zegt, ja, ik was hier in het begin van het jaar, in mei, nu hier. Dus ik heb eigenlijk alle seizoenen al gehad. En de mensen zijn zo vriendelijk, dus hij komt heel erg graag terug naar België, naar Limburg. Hè? What I always tell people is if they don't understand me, then I immediately switch over to English, because you can see when I talk to people, they're like, uh-huh, uh-huh, no. And then I just switch over to English so that, yeah. So if you don't understand anything, just stop me and... Okay, but I understand, but I don't know if the people are understanding you. Yeah, I do it in Dutch because I'll do it in Dutch as well, so that maybe you people can understand a bit. And as ek Afrikaans praat, dan kan my mense in Suid-Afrika dit ook verstaan. Ja, ja, ja. Maar kan je ook echt Nederlands, Nederlands? Nog nie. Zo moeilijk gaat dat toch niet zijn, hè? Nee, ek dink dis redelik moeilik omdat dit so naby aan ons taal is. So ek het gister gehoor julle het luister, luistert, luisteren. Te veel. Ons het net luister. Ja, ja, het is veel simpeler misschien in jullie taal. Ja. Ek luister baie van julle musiek, sodat ek dan 'n bietjie julle taal kan leer. Maar ek werk daaraan. Ja, dus die liedjes helpen wel om jouw Nederlands te leren. Ja, Lisa Del Bo, dat is iemand van bij ons, van bij Limburg. Een hele eer, denk ik, ook voor Lisa, dat een Zuid-Afrikaan haar liedje covert. Hemelhoog heb je gekozen. Waarom dat nummer? My bestuurder is goeie vriende met haar manager, Patrick. En ek het vir Patrick in die begin van die jaar ontmoet en Lisa het baie sukses gehad met Hemelhoog en dis so lekker liedjie. En dat ek het besluit om Afrikaanse woorde vir dit te skryf en ek het hier in België dit by Patrick opgeneem. So dis eg Belgies, maar dis ook eg Afrikaans, want ek sing dit in Afrikaans. En ja. Lisa is so 'n ongelooflike Lief, hè? lieflike mens. En dis lekker om een van haar songs te kan doen. Ja, we zullen nog eens een kort fragmentje van Lisa haar versie laten horen, hè? Dan weten we nog eens hoe dat klinkt. Hemelhoog, laat jij me zweven. Nee, nooit zo kon ik mezelf geven. Ik geniet met volle teugen, ik heb het leven lief, ja. Hemelhoog, zeven op zeven. Ja, met jou wil ik die droom beleven. Ik geniet met volle teugen, samen hebben wij het leven lief. Ja, Hemelhoog van Lisa Del Bo, dat dus nu in het Zuid-Afrikaans werd omgezet door Willem Botha. Is het helemaal dezelfde tekst geworden, gewoon een vertaling? Of? Ons het min of meer dieselfde konsep van die liedjie gehou. Dit het Hemelhoog gebly. En is so 'n mooi woord, hemelhoog. So ja, ons het dit maar min of meer dieselfde probeer hou as wat dit was. Ja, oké. Zeg, je hebt nog meer met Lisa gemeen dan alleen maar dit liedje? Ek hoop so. Ek hoop volgende keer as ek 'n bietjie terugkom hier in België dat ek en sy 'n show saam kan doen of 'n bietjie saam optree. Maybe perform this song together. Ja, wie weet. That would be awesome. So, yeah. Maar ik bedoelde eigenlijk, hè, dat zij, jij hebt iets gemeen met haar, het feit dat zij is naar Eurosong geweest. En jij bent eigenlijk de eerste Zuid-Afrikaanse artiest die ooit op Eurosong ook heeft opgetreden. Oh, sorry. It was, oh man. Was ver, hè? Ja, ik weet het. Sorry, I was like, no, now for a moment there, I was like, Wat was ik aan het zeggen? What on earth are you saying? Ja, nee, nee, nee. Ek was die eerste Suid-Afrikaner wat by Eurovision gesing het en dis ook die eerste keer wat ek by Eurovision was. En dit was ongelooflik. The scale they do everything was so much bigger than I'm used to. So it was such a great experience, and I was literally soaking up everything. I went to Serbia for a week. I performed in Brussels for two days, and then we went to Belarus. And when Because you were singing as a backing vocal? As a backing vocalist for Belarus. And then when we finally got to Sweden, I was like, "Hallelujah," because everyone spoke English. So it was just so nice. Maar dit was vir my lekker gewees om 'n ambassadeur te wees vir Suid-Afrika Ah ja, natuurlijk. oorsee. En vice versa, because I really think I was an ambassador for Eurovision in South Africa, because we don't really know about it there. De kant, hè. Because it's obviously from Europe. Oké, we gaan eens naar een kort fragmentje kijken. Hij was dus backing vocal bij de dame die voor Belarus meedeed aan het Eurovisie Songfestival dit jaar in Zweden. Ja, de man met het blauwe hemd, dat is onze Willem. You have to dance and all the things together. Ek is glad nie 'n danser nie en glad nie. Ek dink dis wat my altyd die langste vat om dit, want ek het nou al 'n paar films gedoen in Suid-Afrika waar ek moes dans en ek moes ook al, ek doen 'n musical volgende jaar, Reik na die Sterre, waarin ek Ook nog. waarin ek dans. Musical zingen ook? Ja, that's Hoe klinkt dat dan? Ek weet nie, ek dink dis my favourite om musicals te doen, want dan act ek en ek sing en dans, wat ek die drie kan kombineer. Maar met Belarus, ek was besig om 'n TV-reeks ook te verfilm in Suid-Afrika. So in die TV-reeks het ek bruin hare gehad Dat versta ik niet. vir die. You don't understand. Bruin haren? I had dark hair. Ah, oké, ja, ja. Dark hair. So for the TV show, I had dark hair. Then they let me know they want me as a blonde for Belarus. Oh. So we had to color my hair blonde. When I got in Belarus, Aliona, which is the lead singer for Belarus, said she want all her backing to have dark hair. Oh my God. So I had to color my hair dark again. So it was like back and forth, back and forth. So if people don't recognize me, it's obviously because I had the dark hair. Oké, goed. Dus hij heeft zijn haar moeten aanpassen een aantal keer voor een tv-reeks. Dan wou die zangeres van Belarus weer dat alle backing vocals donker haar hadden. En zo heeft hij een aantal keer geswitcht. Maar voilà, this is your favorite. Well, this is usually, I see on the monitor now, my hair is so big today. I feel like a kind of country star. So Yeah, but the closer to, the higher that is, the closer to heaven. Oké, maar hemelhoog. Hemelhoog. This is my hemelhoog hair. Voilà, but would you like to sing the song? I'm gonna sing the song. Okay, it's the first time on television. It's the first time ever I performed this song. So vir al die Suid-Afrikaners ook, luister uit vir die eerste keer. Oké, goed, we gaan kijken. De allereerste keer dat hij dit nummer gaat brengen, dus daar zullen wel de nodige zenuwen bij komen kijken. We zijn ontzettend blij dat hij vandaag hier is. En jullie kennen allemaal het liedje, hè, van onze Lisa Delbo, Hemelhoog, maar nu dus in de Zuid-Afrikaanse versie van onze Willem Botha. Ek twyfel in die liefde. Maar dit is nou verlede tyd. Ek het bly vertrou dat ek jou gaan kry. En nou vlug vry. Hemelhoog, laat jy my swewe. Hemelhoog. Hemelhoog. Vind jy ooit dat jy was vry? Ek vind jy was hier by my. Sonder liefde is ek blou. Sonder jou om vas te hou. Dag vir dag voel ek dat my liefde nooit vergaan. Vat my hand, kyk na bo, hou net vas en bly glo. Ek gaan die wêreld wys dat jy is nooit alleen. Hemelhoog, laat jy my swewe. Sonder twyfel wil ek saam jou lewe. Elke oomblik van die dag, nou hier saam met jou. Hemelhoog, laat jy my swewe, want dit voel nog beter as ons lewe. En ek kry net nie genoeg nie wanneer ons vlieg hoër as hemelhoog. Hey! Na die reën dan skyn die son. Net die somer sal als blom. Nie wag om af te kyk. Ons het klaar soveel bereik. Dag vir dag voel ek daar's niks wat ons kan keer. Vat my hand, kyk na bo, hou dit vas en bly glo. Ek gaan die wêreld wys dat jy is nooit alleen. Hemelhoog, laat jy my swewe. Sonder twyfel wil ek saam jou lewe. Elke oomblik van die dag, nou hier saam met jou. Hemelhoog, laat jy my swewe. Want dit voel nog beter as nog sewe. En ek kry dit nie genoeg nie, wanneer ons vlieg hoër as hemel. Kom ek wys jou hoe die wêreld lyk vanaand. Verder as die maan en sterrebaan. En wat jy sien is als wat ek vir jou kan gee. Met my hart en geloof, my gebed, jou beloof, ons tesame is bedoel vir mekaar. Hemelhoog, laat jy my swewe. Sonder twyfel wil ek saam jou lewe. Elke oomblik van die dag, nou hier saam met jou. Hemelhoog, hemelhoog, nou hier saam met jou. Hemelhoog, laat jy my swewe. Want dit voel nog beter as nog sewe. Oh, oh. Want ek kry net nie genoeg nie. Nie genoeg nie. Hemelhoog. Woehoe, Hemelhoog van Willem Botha in het Zuid-Afrikaans, hè, voor de mensen die nu pas inschakelen. We kennen het liedje van Lisa Delbo, maar deze Zuid-Afrikaanse man heeft het gecoverd in zijn taal, vol energie. Dankie, ek moet sê ek is nou skoon uit asem. Moet je wat drinken? Neem maar wat water. Oké. Ja, moet je een beetje water. Moet ek vir ons ingooi? Ja, nee, maar, want dat heb ik u nog niet aangeboden. Jy mag nie drink nie. Jawel, jawel. Zeg, heel leuk dat nummer. Dat werkt ook wel in Zuid-Afrika, denk ik, hè? Je bent daar enorm populair ondertussen, hè? Ek dink dis hoekom ons so baie lekker shows kan doen hierdie kant en van julle songs doen en weer eens, daar's so baie van ons Afrikaanse songs wat in Nederland en België gedoen word en ek dink is omdat ons taal baie dieselfde is, ons kulture is baie dieselfde, julle kos is baie dieselfde. Yesterday I had stoofvleis. Yeah, you like it? I said the whole time, "I could die now because I'm in heaven." It's so nice. I don't like stoofvleis. You don't like it? Is it too rich? No, I don't like the meat. Oh no, it was. I didn't know where to start. Was it with the meat, the salad, the French fries? The French fries? It was. It's very nice. But in Holland, you're also popular now. Ek sal nog nie sê popular nie. It begins. Ek werk daaraan en alles. Ek is al 7 jaar besig in Suid-Afrika. So elke dag vat tree vir tree vir tree en ek is so dankbaar vir die loopbaan wat ek in Suid-Afrika het, want ek het ongelooflike fans wat my verskriklik support daar. So ek hoop ek kan dieselfde doen in Nederland en hier in België ook. Ja, dus hij werkt heel erg hard. Hij zegt, "Ik ben al 7 jaar bezig in Zuid-Afrika, daar heb ik heel wat fans." En het is natuurlijk elke dag werken, werken, werken. En nu komt hij af en toe ook naar Nederland en naar België om ook hier stilaan wat bekendheid op te doen. In Nederland was hij al te zien in de Zuid-Afrikaanse Droom van onze goede vrienden Nick en Simon. En we hebben daar een klein fragmentje van. Must be a fantastic place to get some rest. Yes. When I grew up, I usually, our showground or show arena where we practice with the horses was there. And when you sing during the day, when you sing loud enough, all the mountains echo. All right. So, hello! Ah, great. All right. You have to be, like, very loud. You're trained. Yeah. So I think that's why people always used to, when I only started singing, because I started at a very late age. We don't have any opportunities here, which is bad. So the Idols was basically my first thing, and I just came from the farm. And I remember at that point they said, "The only thing I can talk about is the farm." Willem, you're a cowboy. Ja, okay, cowboy. No? A farmer. Dit is baie waar wat ek daar sê, is dat hulle spot my altyd dat as ek niks het om te sê nie, dan sê ek altyd ek kom van die plaas af. En dis regtig so. Ek kom van so 'n klein dorpie af, Riversdal. En I was in an agricultural high school. En ek dink dis regtig wat gemaak het wie ek is. My ouers het my so met soveel liefde grootgemaak. En ek love it. Ek ry perd, ek het perd gery toe ek baie jonk was. En yeah, now I live in the big city. So it was like a big adjustment for me to make. And is it difficult to make it then in South Africa as an artist? Vir my was dit, ek sien in daai videoklip sê ek daar's geen geleenthede nie. In Suid-Afrika is daar baie geleenthede. Die klein dorpie waarvan af ek kom is daar nie so baie geleenthede nie. Ek dink wat in enige land die verskil maak, is die manier hoe bereid jy is om hard te werk. If you put in hard work, then it will pay off. So I was so lucky to get the opportunity to work with Nick and Simon. Hulle is ongelooflike mense. Ja, I know. En ek love hulle musiek en die aand ek het ingevlieg plaas toe om die show te doen en hulle het ingevlieg. So ons almal was eintlik so moeg gewees. En daai aand het my ma-hulle vir ons 'n groot kampvuur gemaak en we ate like the best food ever. And we sang Hallelujah and a couple of songs together. That's nice. Ja, so hulle is ongelooflike mense en great om mee saam te werk. Oké, dus hij heeft het helemaal ook voor Nick en Simon. En dat is ook een manier dus om meer beroemdheid te krijgen. Hij zegt, ik ben in een klein stadje, klein dorpje opgebouwd. Mijn ouders hebben mij met heel veel liefde grootgebracht. En dan was het wel een grote stap natuurlijk om uit dat dorpje naar de grote wereld te stappen. Maar hij heeft het helemaal gemaakt en hij is op de goede weg. En we wensen hem dan nog heel veel succes. Hartelijk bedankt, Willem, voor je komst. Baie baie dankie. En tot de volgende keer. Dankie wel.